Abi tsikanetsi sananko. Niro abi, ariro abi, amashiro abi nijaka. Kapicheeni antabi atairo. Irotake antabi kari oshowaneri kameetsa. Irotake notsipatero iro abi akipowantsi. Iroka oshiyachaaro okimitaro iro abi tsikanetsiranki. Irowa pariwana. Esto también wariro ankantiro irowa paitarika, antakiriro iro abi ashaninka. Flor, ¿no? Ajá. Kitamarori eejatsi irowa tsika okantatsi iroka. Sakantaro yaroka. Sananko. Medio natsinari. Este sananko. Sananko. Ajá. Amachapi otra vez. Ya, anto tonkariki osaiki ari itankantiro abi tsikantatsiranki, amachero, kanta ajatanta, porque antami. Irowa osaiki pariwanashi. Oshiyavitaro iroori. Porque tzimatsi apite pariwanashi. Tzimatsi pashini, tsirikachari antabi, tsiyaroki o kantatsi iroka inchatoki. Y hay otro que antabi inchato onatzi. Ya, y eso es. En cambio, mukura, ari osaikiri anto, amashiro abi, nijaatsiki kanta. Bueno, iro abi, irowa mukura, ashi iro abi kantatsi oka, arika iro abi, ankantiro, imatsikaite. Entonces, kameetsa ni antabi, ankaachaaro o sino ankipoyaro anto. Mukura, te ayotakotiro, porque iro abi kantatsi oka, todo allá del oriente. Pashini antabi. No sé, ari onkantakia antabi, ajá, anto. Sí, pero antes, ajá, iroka, por ejemplo, nijashi ona. Nijashi. Nijashi iroka. Ari oka iro abi, kantatsi oka, irate yora abi, ikantzi yora, ankantzi yaroke yora. Arcoíris ikantzi. Oyechari iriori, ankaachaaro o ankiwakiaro, tsikarika okarata. Chapinirankiro, onkamiro, abi, eejatsi, ikantaitzi matsishanta. A ver, sabe. Ompankiwetiro aka. Ah, entonces, ikantzi ira, satiro antabi, nokowi, pero de todas maneras, nokowi, anta, no digo. Por ejemplo, iroka, amache piyotsi, arika ontonka tonkamentotsi, ira, sikiro, ya. Ajá. Ah, iroka. Tsika ikanta es de Irowa, osheini antabi, pariniki, kari. Ari oshiyajantaro kasonki. Pero iroka, arika ontonke tonkamentotsi, pero iro kantzi, eejatsi arika iro anankoriro, eejatsi iro abi, intirani. Kooya. Kooya, abi, arika antabi, ontzime irowa, ikantzi su menstruación. Oka, es bueno, es, ajá. Iroka, matsivenki, o matsishi onatzi. Matsishi. Wairanopantsi estaba anta. Como waira iro abi nija, entonces, wairanopantsi iwaitsiki. Ese es osheki anta. Allá también hay otro, pero eejatsi iroka, amachero antabi. Iro, iro raja. Iro, irotake, iro abi pashini onatzi, iro abi tenishitatsi. Casi oshiyavitaro anta irowa, tsikantatsiranki nijashi. Pero iroka ashi onkatsite aito, ankakichaaro. Entonces nos pasa. Es para dolor de cabeza. Iroka ashi kooya. Iro jatsita. Iro jatsita. Y el único bien que te, porque tzimawitacha irashi yora abi tsikantatsiranki oyecharivenki. Sino que okamaitatsi, por eso te antabi intzimaji kanta. Porque ayero ka tsimatsi anta abinki, te ikantaitsi pochari binki. Temari. Tsimatsi antabi kantatsiro ka, arika eiro tsimantari eentsi, no sé cómo, oishi inanta naabita, pero te antabi ampankiwaite irorikari otsimantari. Bueno, esto es en cuanto a lo abi. Nonijairan. Ya. Animajairo anta, aminiro ninanta. Chato natero abi, kantatsi pariwana. Ajá, sí. Sino que allá iríamos a ver lo mucura. Ya, otro no. Ese es contra hechicería. Arikaro antaipairi. Pariwana. Pariwana ejatsi. Awari ankarikoita, imantaita isakaita. Nokowita napototiromi. Ajá. Cosa para hacer como en forma mostrar, como a veces nokanta amatye pani nanaki, entonces tinantajantiro. Pero de todas maneras nokowaki nopanintero porque es importante. Además, ya timeraishiro ñato yoantajiro, ¿no? Para mostrarlo. Yo no quisiera ser egoísta, nonkante, bueno, nashityaro, nonkante, de repente algún día inkowetero, nonkante, bueno, aquí está. Y hasta ahí se puede, lo cobra, ese es, mejor dicho, una planta que, bueno, nos cura por acá, pues. Mejor es en el monte, pero, ajá. Ya. Para empezar, esto es el motivo. Esta es una hierba que kantatsi abi, shokatsi aka, pero tiene su hembra y macho. Ajá. Antero. Iroka kantatsi kooya onata. Ah, kooya anta, ah. Sí, pues. En cambio, acá hay otro, medio delgadito. En cambio antaro, porque roratsiro, rora más. Sí, pues. En cambio, el macho está por acá. Un poquito huraño. Niroka. Niroka roikantsi. Mucura natsiro. Mucura, ah, irora kooya. Shirampari. Macho, este, macho. Shirampari, kooya. Ese es kooya. Es lo que hay ahí. En cambio, ese shirampari a veces ahí muy huraño es. Iroka ejatsi, ajá, añabitaro koantakara. Ese es remedio para, este, cuando arika eirorika otsimi ashintsinka. Ajá. Por ejemplo, yo cuando ya tenía mis 60 años, esto me ha dado ahora vigor para, este, como sano, shintsiwayantariroña. Pero o sea, antsipatyaro con tsika nijaki saikatsi, ikantaitsiro kowantsi. Kowantsi. Awirorika abiro otaki, oshitsa, o si no su hoja, amoyairo, antsipatero. Iyoka ikantairo tsiritsa. Tsiritsa. Ya tsitiranke, arika ankomi ankachati, ari maaro awiairi. Es fuerte. Entonces, kowantsi ejatsi osaikira pareniki, onkanaitya antabi, ayekityaro anta amayitopai, ari maaro omankariairi. Iyoka antabi. Irojatsi iroka. Irojatsi iroka. Ikantairo tsiritsa. Tsiritsa. Ah, se baña, se toma, haciendo hervir. Ya, iro. Nija kapcheni. Sí. Me hervir, tema. Ajá. Iro kantaitsi owaika nankante, kiwantaita inari. Iro owaika arantari roatsi, kantaitsi owaika, kantaitsi, este, su valor curativo. Ajá. Entonces, mancha atapata, otiarika, omoyairika kapicheni. Ajá. Entonces, sapo, iro. Sí, antabatero, kachero. Ashitakotiro. Ajá. Entonces, awakotakero onkatsinkatake, owaira paini, ayiro antabi. Ayiro. Sí. Esa es una gran cosa para devolver el vigor. Ese, o iroka. Sea o ese, oparitsa, porque todo remedio, desde la raíz, hoja, tallo, todo es ya remedio. Temari kantari anta. Irotaki, por eso. Ya. Entonces, te antavi ankante tsika ankante, no, porque hoja nomás va a ser, o raíz va a ser, o el tallo, no, sino ya todo es, si se trata de remedio. El único sí, ontzimatye antavi ayotakotero, ¿qué grado debemos tomar? Cantidad, cantidad. Cantidad, mejor dicho. Omonkarata. Exacto. Irotaki antavi siempre amasha apiakotari aparopaye, ayaroka ashaninka anta. Tema, tema. Irotaki arika un poco virakocha inkante: ¿Sabes qué tamaño voy a tomar? Ankantero avi, tsika okaratzi omonkarata. Ajá. Te ayotero, irotaki. Entonces, amasha ari iro avi, ampakero shei anta. Inkantzina: no, es mentira. Irotaki ikantari yora avi, virakochapaye: ah, los curanderos es por gusto. Tzimatsi, sí. Ankante yora, ikantzi curioso por querer ganar la plata. Aunque sea, este, shalanka te puede, este, ¿cómo se llama?, dar por querer ganar su sencillo, ¿no? Pero tzimatsi pashinipaye mabirori, debemos, mejor dicho, conservar. Porque no solamente ankantero avi, amatavitavakaiya anta. Tema naaka iroñaaka nokantantari anta, porque esto no es kaari nashi anta, sino que opoñaantacha anta. Es una vez mi hermana. Ese. Irotaki kaari notsamaitantarori, porque arika ari notsamaitero, nantero maaroni anta, noshi kamanake anta. Irotaki nokantapiintari anta. Iro antavi. Ari okantari antavi, profe. Ajá. Ya. Sí, este. Ari ankinanake. Bueno, ari ankinanake. Ari ankinanake. Sí, pues. Por acá vamos a ir. Sí, todo esto es este. Ahora, nokantzi de cantidad. Ajá. Acá hay bastante, sino que allá está uno de sus hojitas, por ejemplo. Ainiro aka, tema, ainiro. Tachayakon kan. Pues iro, irotaki iro avi noavisakotantaro neentsite saikatsi en Gran Playa. Ajá. Antakero okanta esto avi, este, cáncer uterino. Entonces, este, opokake aka. Irava, okantzi, nojate noperatakantya Huancayo, porque iroñaaka más tanta de, llegan. Nokantanake, eero okanta. No puede estar aquí nada. Entonces, opokake aka, oitakero avi santari, otaki. Como oshekira antavi. Santari. Exacto, sí. Eso es muy bueno. Santari. Para golpes, onkantyaro iraani anta, saikantairi antavi. De cualquier antavi golpe. Entonces, noitakero anta y anakero anta sachiyakon ushitsa. Entonces, eso la ha mejorado, pe. Y kaari ojatantari operatakanta, porque como su cuñada también operatakanta acá en Huancayo, okamake del mismo enfermedad okanta de cáncer uterino. Ajá. Entonces, otsaroake antavi ontotakantya. Entonces, iroñaaka, por ejemplo, ya sanó mejor y más bien a veces cada vez opokapiinta. Tsomatye anakero avi anta, te ontzime anta. Acá en Marankiari también me dicen que no hay, ¿no? ¿O hay? Sí, sí. Ahora sí. Sí. Irora, kaari irora ana. Irotaki. Irotaki. Ah, sí, irotaki, ana. Y eso es bueno para también, este, tomar cuando uno se siente, ankante, mal. Ana, ana. Sí, pe. Ana. Ana nomás. Sí, pe, ana. Huito le dicen. Huito es en castellano, claro. En amuesha dicen yin. Ah, sí. Bueno, no sé, creo que al hermano tengo que enseñarle también, nokantziro, no sabe añaavaitzi, okantzi su diccionario, amasha ari iro avi okovake antavi oyotakotero. Si usted tiene herramientas específicos para hacer sus remedios o no. Solamente usted utiliza sus manos. Sí, para hacer solamente manual. Ajá, no, ajá. No tengo herramientas para sustraer. Justamente por eso yo le digo al hermano, este, Gregorio, Gregorio, pues, ¿no? Sí, Gregorio. Entonces, lo que eso no sabemos para conservar, también el líquido de cada, ¿cómo se llama?, remedio. Ahora yo estoy pensando más bien, como yo tengo un manual que me han obsequiado así en capacitaciones, hay libros, donde hacen resecados de plantas, pura hoja lo secan, entonces cuando quieren utilizarlo para tomar algo así, lo echan como infusión. Eso estoy, bueno, pensando, no es porque ya lo hice ya, pero sí lo voy a hacer. Porque me han recomendado todo remedio para que no vaya su valor nutritivo, o sea que curativo, hay que hacerlo secar en sombra, nomás con el sol, porque con el sol, dice, con el rayo del sol, dice, se va, dice, el valor curativo. Entonces lo que se necesita es en una sombra. Yo como tengo allí mi casita, lo pongo hojas secas, lo recojo de repente en una bolsa. Creo que ahí sí mejor sería para conservarlo. O como condimentos, por ejemplo, ahorita que venden, todo embolsadito, está conservado en ahí. Cuando se utiliza, se agarra, se echa en la comida y listo. Creo que es así. Ya, ya. Una vez más, una vez más, lo que usted dijo, ¿no? En la lengua, sí, por favor. Sí, entonces, nonkante anta, iro nokinkishiretari, amashero avi, nayero oshipaye antavi, avintaro, nompiryaatakero antavi, osaviki antavi, otsankantero, ikantziri sombra, ashaninka. Anta povetsikantero. Nompiyakotyaro kapicheeni. Pero ari onkantya nonkantero, o sea que nantero. Porque te nonkinkishiretyaro. Pero nokoko antari antavi, noyotakotziro, nojatantari, nojataitzi CECONSEC donde antziro tsika okanta capacitación. Noyotakotziri, porque chapinki iranki anta nokimapainta en Pampa Silva ikanta. Naaka, 30 años nantziro y nokantzi tsikatya okaratzi antavi iñaajeri antavi ashaninkapaye iroka kameetsa, iroka tsame antavi aavintyaro, porque ayotziro iroñaaka kitaiteri, eekiro antavi, pokatsi antavi, apiyavaitziro ankante, avintsipaye ayero. Tsikatya ikantzi, tsikatya ikaratzi anta, nojataitzi aajatzi anta, iro nojatantari aajatzi kimirika anta. Irira iroñaaka presidentetatsi iroñaaka. Yora kantaintsi: yo conozco 30 años, conocedor de hierba. 30 años también, machacando. Ari machado. 30 años machacando. Porque ikantzi anta irora ikantaitzi 30 años antavi ayotzirori iroka, ontzimatye aajatzi oñaajantero. Onkantyata antavi inkantantairi, amatye yoka yotatsiri anta. Porque iroñaaka kitaiteriki ontzimatye ayoteri ninka imapero iyotzirori anta. Tzimatsirika iyotziri, ontzimatye iroñaajante. Iroma tekatsi itsaikavaitashitari, tsikapaitaka iroñaajanteri, tekatsi. No, aajatzi irorika ipankinantzi, irokentanaka iroñaaka te irompankitero anta. Tsikapaitaka noñaajanteri. Amaani nosaikavaite, sí, tzimatsi antavi, sino que iro okantzi aritaro nokentachi iroñaaka. A cosa tonkari parivana, pero de todas maneras, ariro avi añaajantavakaiyaro, porque nokovi nompankite, nokovi anta, pero a veces requiere tiempo, pues. Eerorika antavi, eerorika antavi akinkishiryaro anta, entonces ari ampiyavai. Bueno, amatsi nopiyavaitari, pero nonkinkishiryaro anta iro avi. Aka nokanajairi inkaranki. Verdad, ayero aka, arika ninkarika oñaajairo, oñaajantairomi anta, okaratzi antavi antamishite shookaitatsi anta. Amashitya ayotakotakero. Tema. Claro, amashitya añaavitaro anta. Pero te ayotero anta onkantya antavi antero anta. Ajá. Ikantzi cómo usarlo, ¿no? Irootaki okovapaintsari. Irootaki osamitanta no tienes herramienta anta o manual, manual nomás. Te antavi ontzime antavi onkantya antavaityaro. Exacto. Porque okimita antavaitari ina. Irora, pairani okirikavaitantari ina. Exacto, ari, ajá. Irootaki esa, esa, ankimpoyero ñaa. Te, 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 te. Irootaki, a ver, de repente tzimatsi irora pikotsitantari, irora pisatantari, tzimatsi irora piyote patsaini. Sí, tekatsi, porque tiene que ser especial, pe. Tekatsi, también. Irootaki okovapaintsari, choken. Porque tekatsi pashini antavi nonkante anta, sino que como paminakotero anta, amatya panajiri pinkinkishiryapairo anta. Naaka irootaki nonkante anta. Por ejemplo, naaka tzimatsi iroñaaka, no, mañana de repente iroñaaka shitike. Nosarentsite como 69 años voy a cumplir. Entonces, de repente, 70 eero nareetaro, o ari nonkanta, entonces, iro nama otarinari. Nokantzi, sí, puede ser que nompiyakotakerika. Entonces, ninkarika aakoterone iroka, aanajero choki anta, osainatakotziro anta. Entonces, ari onkoñaatakotake anta. Porque te onkameetsate amanero iroka ayotziri anta. Ontzimatye oñaarontero anta, onkantyata anta onkoñaatakotaje. Ikantzi inkante ikantatya ashaninka o irirori anta iyotakotziro anta. Porque tzimatsi pashinipaye nokantajanakiri anta. Iroñaaka kitaiteri osheki iramatavitantzi. Onkantya antavi irantyari anta. Pero te ari onkantyari anta. Ontzimatye ayotakotero imapero. Arika iro avi amaperotero anta. Onkantya te inkante. Yoranki ve. Inkinkishiretyaro anta. Okimita nonkante nokantavai anta. Tzimatsi pairani yora, iroñaaka kamaintsi ikantaitzi doctor Pachari. Ikantzi ijatake Alemania, iyoametaitakeri anta. Isaikavitakaro avi Shankivironi, amashitya pikimakovintzi. Por ejemplo, iroñaaka ikamantakari, tekatsi kinkishiryaachane. Ikamake antavi. Paitatya irookanajiri, tekatsi iyoametante, porque irashitatyaro anta. Claro, iraavintanta, amashitya pashinipaye iraavintziri kameetsa, pashinipaye te iraavintaperoteri anta. Iri ikamake anta, tekatsi aminaiterine. Ikamake apaniroini. Iroñaaka piyakotake, tekatsite. En cambio, arika inkantemi: bueno, iroka noyotzi. Amatya piyotero avirori anta. Onkantyata tsika nonkantapaintya anta, aviro katake antavi oametajerine pashinipaye ashaninka. Porque ikantavitari piravityanta. Ontzimatye avametavakaiya anta, onkantyata oshooke antavi, onkantya ojatakotantyari antavi kinkitsarentsi. Porque iroka es kinkitsarentsi, ¿no? Ayotziri anta, kantavitari aajatzi, nokantantari chapinki CECONSEC. Paason anta, okaratzi antavi amatya pikinkishiri anta, onkantyata antavi oshintsitavaite anta, porque eerorika antavi, eekiro ajatakatye anta, ampeyashitaiyani anta. Porque nokinkishiretzi vairaini kameetsa, ijaitaki, ijaitaki, arika eero atsonkatziro anta, ampeyashitakya anta. Onkantya iroñaka, nokantsitanta, kiwantananta, amacha namatawita waira tsimiri kanta. Pero piñatsiro ñaka okaratanta vida, amacha. Añatsiro, añakiro. Kimita iroñaka, naakarika iroñaka, te noyovicharo naaka. Ya, ya. Kantsiro mokura, ¿no? Mokura natsu. Mokura iroka. Nokantsiro natsu, paitaka. Añanikiro ñakana. Claro, claro, ari ve. Amacha tsimawitacha tema pairani tira, antabi, tikatsi antabi kimpoyeroni. Tema. Irotaki antabi amacha. Juata antakari inteina, waira iroña opoako. Incha iroñaka sanangotatsi. Tsimatsi tema añanikiro, owero ejatsi. Porque rosa kantaitsi temari. Opuñakotachi. Kimitakari kantaitsi, paitaka. Sanango. Opaita ejatsi añaniki. Opaita sanango. Ah, ya. Sanango, sacha sanango, pashini. Sacha sanango, iriri, ankanti, arika onkatsiete maro atonki. Iro iri yora, chura naniri na, yora Paulo. Ya. Irakiro, kotsitsiri, irakainaroni, al hospital. Amacha pikantsiro abi, kantsi kamarampi. Yotaki tema. Tsimatsi kamarampi. Kapicheni ira iro, eiro iriro osheki. Airo onkantyaro abi, kantatsiro ankotsitantyaro abi. Kapicheni ovirayaka. Eiro antabi iriro kimota. Ira iro anta, wano nakanta. Ari roabi. Sikitai. Ejatsi matsiro ikantaitsiro ainki. Amasia, osheini biaocha mashiki kantaitsi flore poni. Ayaroka, kantsiro nato. Nato, ñake ari. Nokantantari, amasia tsimawitacha owairo anta. Tikatsi anta wamitairo opaita anta. Irotaki kaari ayowaitantari. Incha iroñaka shookatsi iroka ikantaitsiro, ikantsiro viracocha verbena, tema ari okantari. Iroka. Ajá. Tema ari verbena nashi. Tsimatsi tema akantsiro ayaro karo abi. Pero iroka ejatsi irashitiro irashi ashitsani. O ari karo abi ikantsitanta abi ampochamiri ankantsiro. Ampochakawete. Ankori ankamaranki. Airori ira iro. Bueno, tsikataimo okanantabi, abintantsiroka. Entonces, eso calma. Tsimaitatsi ankante iroatowarishipaye, tera ayotakero anta, tsika opaita anta. Pero okantabi, akantsi bueno, iroka ari okanani. Iro kantapainchari nokantsiri antabi, ayotero amonkaro ero tsika okarate iririan. Iroñaka na ero nokananta. Iroñaka, por ejemplo, mukuro, ontsimatye antabi iriro tanto. Iroma arika ankacharo, sí, aunque sea aparoni olla kenota. Ankacharo maro. Sí, pe, pero ejatsi otsimatantabi, ejatsi ikantsi viracochapaye su secreto. Arika ankacharo anta, ontsimatye ookajiro antabi, en el mismo roabi. Owatoki. Ero ookawaitashiro anta, porque como todo ankanti mantsiyarentsi, onoshikatsiro anta. Entonces, ari ookawaitashiro, aritaki ataja. Ompiyemota. Bueno, ero nokantairo anta, roabi. Amacha. Patsiri, kantatsiri, albahaca kantsiro. Ah, ya, ya, claro. Osheini towarishi nawita, pero, ajá. Ejatsi nonkantawaitanta. Amacha nosaikantari naka kametsa con notsipatari. Ya, iro. Kametsarini ejatsi poronkitoshi, kaari tsimatsiniro abi ochiranki. Ya. Paita kantabi kametsatsi. Ikantsi ankantakawakaya, ikantsi roabi. Celo. Ajá. Asaikantyari kametsa. Por ejemplo, iro notsipatari, como si, no sé, tikatsanta, naari ejatsi, tikatsanta nonkinkishiryanta. Tema. Pero pairani nokantsi, parece que amache, naminiro, ¿qué está haciendo? No es nada. Ese asunto. Okay, eso, iraki, ¿no? Airorika, arika owakira kanta ontyaro owantsi, owiraityaka, ari pintsokiro. Kimitaka kaniripaye, oshitsapaye. Eso, pairo. Ampichairo. Irairo. Tanto, atsipatari iyaro. Todo tranquilo. Nokantsi amashi irotaima iriri pairani apani anta. Tsimantari mawa ina. Te antawakaiya. Isaiki apani pankotsi. Ari isaiki mawa anta ina. Ya, ya. Sí. No sé. Iroma ayaroka te anta. Ari antawakaiya. Apani aake iina. Irotake aminiri anta. Tsikarika oja apinte, ipaipainta apinti anta. Iñairo. Para olvidar a una mujer. Bueno, tsimatsi pashini antavi amache. Por ejemplo, tsimaitatsi pashinipaye arika irovi, kowajantsiro ityaro iina. Ese es bueno, ankanti, aishi, el cabello. Para olvidar, para no pensar más. Antatsiro, te vale. Te, te. Airo. Sí, antatsiro. Se le echa en alguna toma. Listo. Ario kantariya. Olvidar, pa olvidar. Amasha. Kari españolpaye con cura akarovi, mariscal, Mapininika. Mapininika. Entonces, ari iraminakotakeri, como ikyaatsi anta ve icharini. Entonces, ari imapairi aka ipoña Kishiki. Entonces, imapai anta, tira antavi, Ivanajitsitini, irani. Entonces ari imapairi antari Patsini. Iro opaitantari Patsini. Ya. Bueno, nokanakotero amasha, ikantsi Punta del Cerro, ikantsi virakochapaini. Akantsiro Ayarika, en vez de akantsiro antavi omitsa. Pero opatsinaki irovi. Opatsinatsi, irora otsishi. Otsishi. Ya, entonces, ari imapairi yora Naviri ipoña anta. Sí. Iwantiro intsiro aka, ikitaitakiri iro iña Navireri, akarovi. Kistari kirira. Entonces, okitaitamani, iñashitari ashaninkapaye, okitaitamani, yamini ichari, tsame. Ikantsi raminavita, ikantsi ani, tsika tye paitaka. Kitamaro porokiatatsi, porque español tenía sus, ikantsi, uniforme blanco. Entonces, el cura iba adelante con su ropa marrón. Entonces, de lejos distinguía como blanco y negro. Kitaporokiri. Entonces, ikantsi, ikantavaitya, mapinatsi. Piyanaka mapi. Pero okantachari, okantantarori Mapinini, porque ari ipiyakiri pairani español. ¿Qué? ¿Cuándo extraños? Bueno, nokanaka, sería de verdad o antave, sería una leyenda, nada más. Porque hay otro antave, ejatsipaye oshekira otro, entonces, leyendas, mitos, de repente, historia. Historia, ikantaitsi, bueno, napirotachari anta. Pero leyenda es, bueno, fábula, que así decían alguien. Te antavi onkoñaapirote anta. Eso es lo que dicen, leyenda, ¿verdad? Ya, iroma irovi historia, kantatsi verdaderamente es, ankantiro, imapirotachari anta. Ari okanari anta. Sí, pues. Bueno, esa es una parte. Osheki antavi amacha ankantakotiro anta. Por ejemplo, aka, paitiro, ahora Yurinaki, pues, opaitantari Yurinaki. Yurinaki, opaitantari. Pairani ari osaiki irovi morina, osheki morina. Morinamashi ompaityami iroñaka Yurinaki. Opaitashita akaro ankantiro ve Yurinaki, porque ari ipaitakero virakocha anta. Tsika ankantiro ve, intaini ikantakotakiro Yurinaki. Ahora Pucharini, ejatsi opaitantari Pucharini. Pucharini, ompaitatyiyami Pucharini, o Katyorini, porque ari osaikira tsivi. Pero sin embargo, iroñaka opaita irovi Pucharini, o sea que tsika ankantiro okanta, ompaitatyiyami pochari. Pochari, pochari. O sea que iroñaka, nokanakiri, nonkantake notomi, chochoki nintora. Pucharini, te piyote, nijateni ra. Ya. Dora. Tsiriarini iroka. Tsiriarini, aka, sí. Pashinita. Más allá, osaikira, okantaro, osaikira apani pankotsi. Ari, irotake, irotake pochari. Sina paina pairani irora. Tsivi. Ari ve. Tsimatsi apite irovi, oyowatsi. Tyonkarikini, otyapikini. Irotake paitakantsirori Pucharini irovi, nampitsira, pero iroñaka. Pochatachapa anta, porque te irora iyotajatsiro. Yora, pashinipaye, ari okanajanta kiro. Sí. Bueno, entonces, tsamitya, ampiyapaje anta pankotsi.